Fungula kimoko ya beto na yina me kuvandisa to ka me vwandisa beto bubu yayi. Beto ke zaba kuvanda concentré, s'il vous plaît, samu beto kuvanda ve perturbé. Mbo kifwanane, salu kia ntumwa mu ntotolo, bakondo minu bamanavwa, bakondolo mvindudulu, ka wena salu ko kifwanane, salu kia ntumwa mu ntotolo, bakondo minu bamanavwa, bakondolo mvindudulu. Je vais m'arrêter par là. Lukomane. Ngeta. Ba version ke mingi. Mais bubu yayi, mu ke zola ti, na yina nge zabila déjà, yina mwa partie na nge zaba déjà, nge kuvanda pe attentif na yina mu ke zonza bubu yayi. Samu nge zaba ku corriger bisika yina vandaka ya kulunga ve. To ka ya ke déjà ya kulunga, mais nge bwesa diaka. Lukomane. Ngeta. Donc, mu ke banda ntete na bakiuvu ya munu. Me zonza ti beto kanga makutu ve, s'il vous plaît. Beto kanga makutu ve. Mbuta muntu, ato telama, tata. Tata ya ke nani? Na ngolo, papa. Mfumu Kimbangu. Matondo. Tata, mbuta muntu. Tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Ya ke nani? Ya ke nani, papa? Nge me zonza déjà. Nge me corriger kaka. Papa ya ke nani? Matondo. Kukanga mpe makutu. Lukomane. Ngeta. Mama Lembe. Tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Matondo. Baya. Mangeke kwa miso baya ti kubani kuti nkusuka. Telama. Batata ya ke banani? Mfumu Kimbangu. Matondo. Mbele baba. Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Eti me baka mama. Tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Matondo. Tukunje. Kanga mpe makutu, lukomane. Ngeta. Mbuta muntu. Tata ya ke nani? Nzambe yana. Tata. Tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Mama. Tata Mulezi, telama diaka. Tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Alors, bayaya, tata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Bamama, batata ya ke nani? Mfumu Kimbangu. Bayaya, batata ya ke banani? Mfumu Kimbangu. Mama Lembe, ya ke banani? Mama? Mfumu Kimbangu. Matondo. Mama Makita, kota yo, tu pesa beto réponse. Sala mwa mbangu, maman. Ntwadi, nge pesa beto photo ya kaka. Kota, maman. Matondo. Yaya Makita, batata ya ke banani? Ya ke nani? Yayi Mfumu Kimbangu, yayi Kimbangu. Lukomane. Matondo. Ka lumona ko? Tala ko. Tata Kombo. Mulemvo, tata. Tata yayi ke nani? Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Tata Saminu. Telama, tata. Batata yayi ke banani? Bon, katu batata kwa mama, ya mzala, mzala. Matondo. Yaya Samba. Batata yayi ke banani? Yayi. Ka lumona ko? Talutala ko. Ka lumona ko? Talutala ko. Tata Kola Sakina Tio. Telama, tata. Yayi ke nani? Yayi. Mfumu Kimbangu. Ka lumona ko? Talutala ko. Alors, si beto ke pour pousser après très bien, tata Kombo, s'il vous plaît. Vous allez essayer de bien zoomer. Vous avez dit Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu. C'était ça, non? C'était ça, sa réponse. Hein, vous comprenez? Il a dit, yayi Mfumu Kimbangu, yayi Mfumu Kimbangu. Donc, essayez un peu de bien, bien, bien regarder. C'est la même personne? Non. Non, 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 regardez bien. Si vous avez une lunette, vous pouvez mettre, hein. Non. C'est la même personne? Non. Est-ce que beno na depuis mu, beno sala ve attention na bizizi, ou bien il y a un message que vous voulez nous faire passer? Il y a un message dans le sens où munu zabaka Mfumu Kimbangu na kimbongisi. Yayi ni Kimbangu ya kimbongisi. Beto kwenda kuwa mbote mbote, kusuba ve, kunena ve, kaka sur place. Vous comprenez? Ngeta. Mbuta, vutula partie na matondo. Me zonza yayi ke Kimbangu yina beto zaba na kimbanguisme. Yina kimbanguisme lakisa beto ke Kimbangu, Simon Kimbangu ni yandi. Donc, yayi ni Simon Kimbangu ya ba kimbanguiste. A ma Ntumua ba me zonza yayi, me ba Tata Kombo. Luka mwe. Ngeta. Maintenant yayi. Yandi yayi, ni munu me kuzaba. Yayi ni munu me kuzaba wa kuti. Mu tala, yentana no. Yentana ya kota na nzila na zani. Awa. Awa. Yandi kwiza kwaku, ya me vana chaise. Non, non, non. Mabe te kwenda. Luko mane. Ngeta. Yaya Loko, kota, kwiza futa ba réponse kwaku. Mais avant tozwa yaya Loko, tokozwa Tata Ngulu. Ma nzo. Ma, yaka. Papa, yaka, papa. Matondo, kota, papa. Tata Ngulu. Papa oyo aza nani? Kimbangu. Oyo Kimbangu, oyo. Tata Simon Kimbangu. Donc, oyo Kimbangu, oyo Simon Kimbangu. Ka muntu mosi. Ah, oyo ka moto moko. OK. Bomoni bien? Ka moto moko. Yaya Loko. Yayi. Kimbangu. Yayi, Mfumu Kimbangu. Donc, yayi Kimbangu, yayi Mfumu Kimbangu. Ka lumona ko? Ka lutala ko. Est-ce que ya zo munu? Katu. Yayi Mfumu Kimbangu. Non, qu'est-ce que tu as dit? Yayi Kimbangu. Yayi Kimbangu. Ngeta. Yayi Mfumu Kimbangu. Yaya Kombo, façon yina. Yayi Kimbangu, yayi Mfumu Kimbangu, façon yina. Katu. Ngeta. Tukundiri. Malongi ke na diambu na nge? Katu. Beto na beno ntete na honnêteté ya beno. Ba ke kuzonzaka, nge lenda zonza kaka yina nge zaba. Ngeta. Nge le fondé ve ya. Yina nge zaba kaka, ni yina nge ke zonza. E ba yina me zonza ti yayi Kimbangu, yayi Mfumu Kimbangu, mu na kukwamisa beno asiki. Mpia. Ba yina si me zonza ti yayi Mfumu Kimbangu, yayi Simon Kimbangu, mu na kukwamisa beno asiki. Mpia. Ba yina si me zonza ti yayi Kimbangu ya ba kimbanguiste, donc yayi Simon Kimbangu ya ba kimbanguiste mpe, mu na kukwamisa beno asiki. Mpia. Malongi ke nata beto na kuzaba. Ya ntete, oui. Beto ke kutelemisa mbuta muntu, s'il vous plaît, tata. Mende na, kuve kushi. Ntangu tieleka ke nungisa beno, tata, na mbongi ya beno, kele kizizi ya Kimbangu ke na beno? Papa yaya, matondo, tukundira. Zonza ti kaka butieleka ke nungisa beto, parce que butieleka ke Nzambi, Nzambi ke butieleka, nge lenda kuzonza ve autrement. Mais mu ke mpe kupousser photo mbote mbote na mantwala ya Tata Kombo. Yandi me kutala mbote mbote, yandi me kucomprendre que ya kele ve ba même figure. Mu me pousser bien na bayaya munu kwaku. Beto tala bien, mwa ba meso ya nge fungula ya bien na photo, na figure ya munu ve. Babakala ya ba ke figure mosi, mama? Ni katu. Voilà. Mama munu, babakala ya ba ke figure mosi? Katu, hein? Yaya Mukoko, nabu mu poser kiuvu. Ba ke figure mosi? Katu, parce que nge me tala ou bien nge na corriger papa. Yaya Kongo. Ba ke figure mosi, mama? Katu. Ya bana. Beto ke découvrir ya, même il avait pas chuchoté. Tout comme beto ke na façon ya. Beto message aussi. Pas de solution. Voilà. Alors, Mfumu Kimbangu yina, tout comme Simon Kimbangu, yina babantu ke kuplaquer na bayinzo ya bawu, babantu ke kutula na bikuti ya bawu, babantu ke kuvénérer, ke célébrer, que yina, peut-être je peux dire que à peu près partout dans le monde, ya kele ni figure yayi. Faut qu'on a zoomé. Ya kele ni figure yayi. Lukomane? Ngeta. Ni figure yayi, la majorité ya bantu ke na ya. Ngeta. Est-ce que tu es quoi? Katu. Parce que ni yandi balakisa beto. Kani buna ko? Ni bobo. Ba me zonza na beto, yayi ni Simon Kimbangu. Yayi ni Simon Kimbangu. A me sala 30 ans d'emprisonnement, a me tala mpasi, yayi ni Simon Kimbangu. Lukomane? Ngeta. Beto si, beto me zonza: Ah, beto kota ve l'école mosi na Kimbangu ngo, beto zwa ve photo na yandi. Beto luta ve restaurant mosi na yandi. Si bayi tekila me zonza ni yandi, beto tufwama? Katu. Mais comme beto kele na kati ya dibundu ya mpeve, beto kele na dibundu, e beto kele na ntangu ya kutieleka. Ngunga yayi me bula ya, ya ke ngunga yina mansweki nyonso bumbanaka na yisi ya ntoto. Ngeta. Ya ke na kutiumuka, ya ke na kubasika na nganda. Ngeta. Bayina bani bumba na mavanga ya bawu ya yimbi, ba ke tula bawu na matwala, na nganda babantu nyonso ba ke na découvrir yandi. Ngeta. Bayina me sadila na mavanga mavwanga, bayina banaka ba tentemeni beto, tuku ndezo nde kumoto kutosoke. Balongo me kwila kisi beto ke ti non. Tele bani, lukomane? Ngeta. Batata na bamama, beto si mama tuma ngwaka. Kimbangu yina balakisaka munu na photo, hein. Lukomane? Ngeta. Beto fwani concentrer parce que mu ke poser ba question. Kimbangu yina balakisaka munu. Munu, hein, na côté yina mu me basika, l'école yina me basika munu. Lukomane? Ngeta. Ni photo yayi vandaka kuna. Lukomane? Ngeta. Ti yayi ni Simon Kimbangu. D'accord. Lukomane? Ngeta. Mujata twene, katukala manima ko, mujata twena. Y a pas de souci. Beto si me baka photo ya yandi, ya me kumule kuyidika ba kindi, faut kuyidika photo. Lukomane? Ngeta. Mwa dessin ke na mba basisa mwa photo, mwa ngunga, mwa inki. Ona basa, façon ka nge beki ke sala. Lukomane? Ngeta. Munu si ni photo yayi mu basa. Ba ya nene ya me salaka mazuzi. Ya ke ya mwa ya dessin. Lukomane? Ngeta. Mu vandaka na bambongo ba dessin na l'époque. Donc ba ya dessin, dessin, mais c'est ba collection. Ama ngunga ya dessin, ya ni ya dessin, dessin, dessin. Lukomane? Ngeta. Me tula bawu. Ah, Mfumu Kimbangu, ah, Simon Kimbangu, ah, c'est bon quoi. Ya des salutations. Lukomane? Ngeta. Mais balongo zola ti butieleka basika. Mu me zonza bien na début, je pèse mes mots, que yina balakisaka munu ni figure ya. Et ni figure yayi mu sumbaka ya ntete. Mu talaka jamais yayi ntete na photo ele kaka. Et surtout que mu me sambila ve de ngunza à ngunza. Non, mu me kwenda ve muzieti. Lukomane? Ngeta. Je suis sortie na l'école kaka mosi. Lukomane? Ngeta. Avec le temps, j'ai reçu don ya Mazinga Mulolo. Lukomane? Ngeta. Na Mazinga Mulolo yina sonaka tata Ngo Kongo iluka na mfumu mpu mfumu kinkulu me diama na nzo mosi. Na kati ya Mazinga Mulolo, na madébut ya Mazinga Mulolo, ba photo kele. Donc, beto me tala nani? Mfumu Kimbangu Simon. Mais je l'ai pas fait. Nge sala ve kaka, nge me tala, mais nge me sala ve yau kaka. Je sais pas si vous comprenez. Ngeta. En fait, nge me tala, mais nge me kota ve na kati, nge me poser ve question. Non, non, non. En tout cas, non, jamais. Mu supposer que mu me tala mu kaka. Ah, donc, hein, luko mane? Ngeta. Peut-être pas quand on est trop jeune, hein. Ngeta. Donc, en tout cas, mu kota vo, mu kota misuto mu ne, faut, peut toujours aider ça, toujours quelque part. Ngeta. Ata kuposer ba. Beto kena kukwenda kutieleka kele Nzambi. Bayina me zaba, ba kuvandisaka munu na chaise ya cérémonie ya ngaya butaka kwa. Yina munu lwataka kiyunga ya violet violet, c'est un ensemble. Na bidimbu yawu nyonso, na kubasika na kintumwa. Ya vandaka ti, ya ke kuvanda na kilumbu ya malaki ya Mfumu Kimbangu. Luko mane? Ngeta. Ya ke sala yawu le 12 octobre, ya ke vandi beno séminaire, me salaka séminaire ya 3 jours. Luko mane? Ngeta. Alors, il faut kubasisa ba poster. Mfumu ti nge ke sala na malaki ya munu. Et c'était ma première malaki de Mfumu Kimbangu. Luko mane? Ngeta. Beto salaka culte des ancêtres, parce qu'il faut beno zaba vérité. Luko mane? Ngeta. Salaka culte des ancêtres et tout, mais on n'avait jamais fait malaki de Mfumu Kimbangu, ya malaki, ya malaki. Ani bula kwa ya. Et donc, bakulutu me zonza que non, ba date ya munu sala ya ba fête. Luko mane? Ngeta. Faut pas que vous, ça va être, mais il y a ba date spéciale, faut respecter ces dates-là. Il y a pas de souci. Alors, fwana balakisa munu vérité, yina mu me zaba ve pendant ba années. Mfumu me kukwiza, yandi me kukwizila munu, yandi me kuposter munu na ba espérance ntete paquet, yandi me kuposter munu na bitezo ya mingi. Kufundisa munu madidi, kufundisa munu make, baba, mu kota na kati ya bitezo mwa ngolo. Après, yandi me se basisa ntete histoire ya yandi na mazinga mulolo. Mazinga mulolo, bayina tala film ya Jésus, ya ba dessin animé yina. Ya film ya Jésus, beto talaka Jésus, ntangu yandi kwenda na kusambila na kwenda longa. Yandi longaka na ba papier mosi ya kurouler make, luko mane? Ngeta. Ni vuna ya vrai. Ngeta. Bana tala film ya Jésus. Film ya Jésus nge pe. Nge tala Jésus, vandi tanga kima vandi kurouler. Nge tala, oh ya. Ya kurouler façon ya. Jésus, ntangu yandi kwiza na mantwala ba, yandi me fungula rouleau ya. Alors, rouleau yina, beto déjà beto ni bukila ya nkumbu yawu mazinga mulolo. Pas parce que beto talaka na Jésus, hein. Luko mane? Ngeta. Alors, ya me kuvanda rouleau, ya me banda kufunguka na mantwala munu. Ya me se funguka, il se présente à moi. Mfumu Kimbangu, bébé Kimbangu, j'ai existé depuis l'Égypte. Ya me banda kusongisa munu ba mambu, ya me kuzabisa munu ba mambu, ya ke na kukoka. Kuna bu mu tala figure ya yandi, mais ntete kaka malongi ke na kukulumuka na ndinga mu ke na kuwa. Luko mane? Ngeta. Ya ke beke ba me bikula munu ya na muntu, me wa ya histoire na muntu, mu, non. Et il se présente, il sort. Il dit, munu yandi yayi. Kizizi yayi, ya kele ve munu. Kuwa munu bien. Il me dit, munu yandi yayi. Photo yayi ya kele munu ve. Ya kele munu ve. Vanda na mbongi, mu zabisa na nge histoire yango mutindu yina ya bandaka. Ni yawu nge ke na kuwa mama Lea. Tukundiri. Alors, Mfumu Kimbangu ya ntete, ba me kubuta yandi ve mutindu beto na nge, mama na beto me pesa bisou na papa. Bisou yina me kwiza kuformer fœtus. Fœtus yina me kukuma menga. Menga yina me kukuma kivumu. Non. Mfumu Kimbangu, ba tulaka yandi ve kivumu, mama yandi ve kivumu. Mais Mfumu Kimbangu, bawu me kubasika déjà, pas kubutama, hein, parce que kubutama, kubuta, me vingi me tala. Kubuta ni yayi, pou, luko mane? Ngeta. Mais yandi me ku apparaître déjà, yandi me basika déjà. Hein, ba me buta yandi, ba me kema yandi ve. Mais yandi me basika déjà. Déjà, déjà, luko mane? Ngeta. Alors, faut mu vutuka mwa manima. Samu nge comprendre bien histoire yango. Mu me zaba ti nge me kuyituka na kutuba, oh. Mais bubu ya malaki ya Mfumu Kimbangu. Et pourtant, mama décidé que kwani déjà bawu kwa. Mais na manima me kutula diaka Mfumu Vita Kimpa. Me tula yandi bien na manima ya Mfumu Kimbangu. Luko mane? Ngeta. Alors, beto na nge kuwaka ti mama Vita Kimpa, ba lenda kubonda ni yaya ti, ba yokaka yandi na mwana na mukongo. Façon yina, papa? Ngeta. Wani façon yina. Yandi vuno ya vrai. Ya vrai. Ya kuna, beto ke wa, ba yoka yandi na mwana mukongo. Ani buna ko? Kibobo. Matondo. Alors, mwana yina ya Vita Kimpa, ya Vita Kimpa, ba me yoka le 2 juillet, mais faut mu luta ntete kuna ndambu, parce que mu zaba, faut mu banda na début. Ya Vita Kimpa vandaka vierge. Yandi ke vierge, luko mane? Ngeta. Muntu yina ke vierge, ke buta ve. Parce que nge na kuvanda na kubuta, nge tala menga ya nge, papa fungula nzila ya madingu, pour que ya kupesa mbote na nsayi ya yawu, luko mane? Ngeta. Beto me kukuma na nzila ya madingu, luko mane? Ngeta. Alors, Mfumu Vita Kimpa me kuvanda vierge, yandi me kuzaba mankone ve. Yandi me kuzaba bamambu yina ve, yandi me kuzaba yina beto na nge me zaba ve. Luko mane. Ngeta. Luzingu na yandi nyonso me tambula yawu kaka na kati na kimpeve. Le temps ya kusala make-up, le temps ya kuningisa mwa dinzenga pour que ba tala yandi na batata, yandi kuzwaka le temps yina ve. Le temps ya vandaka yandi fioti, ya vandaka na le temps ve ya kwenda kuningisa mabele pour que ba kudraguer yandi na nzila, kaka kimpeve na kimpeve. Luko mane. Ngeta. Déjà, nge na kwenda kwa muna, kani buna ko? Bon. Na ngana kuna, c'est bon. Ngeta. Mu ke poser ba tu. Alors, Mfumu Vita Kimpa, mwana yina ba kuzonzaka ti ba kuyokaka yandi na mungongo. Mwana yina, yaya Vita Kimpa ramaseke yandi. Luko mane. Ngeta. Yandi me kupesa nkumbu ya mwana ngo, tata madingu. Nkumbu ya mwana ya Vita Kimpa yina nani? Sala mbangu, sala mbangu, sala mbangu, sala mbangu, kota kwaku, sala. Si nge mene mama ka fukusa papa banda, benge kumiye. Kota papa, sala rapide. Nkumbu ya Vita Kimpa. Nkumbu ya Vita Kimpa ya mwana ni ya ramaseke, kota papa. Mwana yina, si nge me zaba ve, fukama, mu kona pousser kuna. Papa, mwana ya Vita Kimpa yina. Nkumbu. Si nge me zaba ko, fukama déjà, sala mamba. Alors, yaya Loko. Mwana yina ya Vita Kimpa, nkumbu ya nani? Beto me kukwenda. Yaya Ngoka, Manganga. Mwana yina ya Vita Kimpa, nkumbu nani? Tukundiri. Bakuluntu ya beto me crier bawu. I, O, A. Beto me vanda. Alors, nkumbu ya yandi, Nkembo dia Nzenza, Nkembo dia Nzenza. Kanga nkumbu yina, parce que me zonza mambu na munu. Kanga nkumbu yina, Nkembo dia Nzenza, Nkembo dia Nzenza, Nkembo dia Nzenza. Yina ni nkumbu ya mwana yina, matondo. Ya Vita Kimpa ramaseke. Yandi me buta yandi ve, yandi me ningisa mabele ve, yandi zaba yandi bamambu yina ve, yandi zaba mambu yina ve, yandi géreka yawu ve, yandi talaka yawu même pas ve. Yandi me kuramasser mwana, ba nge ke découvrir dia kwa dia aussi. Ba documents ikele, ba enseignement ikele, le 2 juillet, nge ke yukuta ya. Muna kwenda lutaka mwa rapidement. Luko mane. Ngeta. E mwana ina, la ba me kukanga ya Vita Kimpa, mundele me kutuba ti, la ba me kufwa kento, ya kento na bampandu. Ti mwana yayi ya ramaseke, mwana wu ke mystique. Si beto bika mwana yayi, mwana ba ya kento tu yeza. Parce que nkoko nyonso ya me ke bika na mwana, luko mane. Ngeta. Après avoir fait ça comme si on n'a rien fait. Ve, mwana yayi ake komi makundu, ake komi mampanda, la ke ta su tu fasa, non, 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 ba ba, non, fona luko mane. Ngeta. Pour que trace kubikana diaka ve. Ina ni buzoba ya bawu na mayele ya bawu. Ah, beto ke kufwa ve. Alors, ça va? Ça va? Ngeta. Eh, si elle est d'accord, elle veut nous répéter, madame. Ça va, ça va? Ngeta. On va poser ba kiuvu. Ah, voilà. Alors, beto ke na kukwenda. Na kati ya kukwenda ya beto ina, ba me kufwa ya Vita Kimpa, ba me yoka ya. Ba me baka pe mwana ti a. Nge ma nge na ti beto bampandu. Baka ya nge pe ya una. Ata ya. Est-ce que beto kufwa? Beto kufwa, katu. Mais yaya Vita Kimpa na kati na tiya, yandi me kubikula. Yandi ti, oh, mwana ina. Beno me penser que beno me sala ba mambu. Déjà, vous avez rien fait. Je m'en fous de vous. Donc, na kati na tiya, yandi na zulu na mindele. Ana lilaka yandi ve, ana keleka yandi ve. Ça veut dire, je vous pèse, je vous gère même pas. Mu na kipe ve beno, mu na kati na tiya, mu na kipe ve. Luko mane. Ngeta. Mais mwana aussi, même bien, hein, mindele, beno kuwa. Beno sonika ya. Et histoire ya mundele zaba ya bien. Ngeta. La raison, c'est que mwana ina ke kubutama. Luko mane. Ngeta. Mwana ina ke kubutama. Mwana ina ke kubutama. Eh, ke kubutama. Nkumbu ya yandi ke kuvanda Simon Kimbangu. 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 Mundele me kusonika ya. Eh, Kimbangu. Luko mane. Ngeta. Yandi me bikula ba, aja ba u lâcher ba ya kuna je m'en fous. Yandi ti si mu me kufwa, donc moi je vous calcule pas, mu kwenda muna sima mpandu. Ma me ni nungana, la mission de ya Vita Kimpa s'est accomplie. Ni mindele yo kufwaka ya. Et parce que mission, ntangu na histoire vandaka ti faut ba yoka ya, luko mane. Ngeta. Ni na kipe bawu ve. Si mission ba na buna manisa, na bana mpandu, nga enzi, mana kati na tiya. Ngeta. Luko mane. Ngeta. Ok. Mindele kufwaka bankoko ya beto ve. Luko mane. Ngeta. Ke ba bandit. Ba criminel. Ba kufwaka ba criminel. Alors, mindele me kusonika, parce que le blanc écrit tout, hein. Ya ke sonika nionso. Bale ba lukulandi maintenant. Beno kuwaka matondo. Tata, comment, ma nge kwe aider munu na ba verset biblique yango, peut-être, ma nge kwe aider munu si na kati ya mango, parce que ba ka mélanger na kumuna ya mkwa. Beke wana kati ya temps de Moïse, kayiki, baba ti yango mpo ba film ba chrétiens, munu zaba yawu ve. Que tous les enfants nés hommes, faut les tuer. Hein? Ah, tout kudiri. Yes. Luko mane. Ngeta. Que tous les enfants hommes nés, faut les tuer. Donc, à l'époque, il avait le roi, na film ya Jésus. Ka ya Moïse, film ya nani? Moïse. Moïse. Bakento nionso na ke kubuta mwana ya bakala, fwana ba kufwa ba. Parce que ba kufwa ba sa na yiki. Parce que histoire ina nge ke kuwaka ya Bible, ina beto na nge dilaka mutindu zoba zoba, nge me dila, ah, Jésus ba yo kunenge, oh, kiadi, ti mpasi, ah, mama, ni kusona mama. Beto na nge bana ba kiol, na matala film Jésus, ya ke kwamisi be, luko mane. Ngeta. Mais beto me ku mu délivrer maintenant. Beto dila na ba histoire ya ba Moïse. Ah, beto ke na souci. Ah, Moïse. Bon. Nge ke kwamisi be. Histoire nionso yina mundele me sonika na Bible. Yina me kusala ba film ya Jésus, film ya Moïse, film ya Abraham, film ya Marie, film ya Adam na Ève. Tout ce qui est film ya ba Yesu. Kaka ni ba personnage, ba me kukumisa mindele. Ngeta. Faut mu expliquer nge bien. Ya ke nete histoire nete manganga, lukomane. Ngeta. Vrai ni ya ni ya, histoire ni ya yayi, lukomane. Ngeta. Mais comme nge ndombe, mundele zolo ve ndombe vanda, ba zaba yandi, ba comprendre. Non. Ba me baka bawu, tata ya nge mundele, João Pedro ya Portugal, exemple. Lukomane? Ngeta. Bon, histoire ya nge ni kento, ba me baka João Pedro ya mundele na ba suki ya yandi. Que ni João Pedro ya mundele mutu sala ba mambu nionso ya, lukomane? Ngeta. Tout kudiri. Déjà par là, on te change la version. Mutindu yina, papa, kona rappeler munia, yina basaka bana Israël na Israël, nkumbu wani? Moïse. Moïse. Ba me kuzuna Moïse, ni Moïse kukuta, Moïse muntu le sauveur de l'humanité. Moïse, Moïse, ah, Moïse wa beto, Moïse, mubikisi na biso, mubikisi, yaya badinga, matondo. E na kati na yawu, oko histoire ya Moïse, na manima beto be butala ba yaya, butala manima. Ka foto ya. Mama Nkama Mbangala Nkoma Beni Vwa, ni yandi basaka beto na kati ya Égypte, tukundiri. Toujours ba bêtises, lukomane. Donc, pour vous dire que toute histoire yina nge zaba ya mindele, yina nge dilaka na mantwala ya, yina nge vanaka connerie, kudila ya ve, plus jamais, essuie tes larmes, ya ke ba bêtises, ba histoire nionso yina, ba kuchanger ke ya ba version, ya kele ni ba beto ba ya, ni ba mambu ya beto bandombe, ya ya bakita, lukomane. Ngeta. Beto ke na kukwela. Ina ke mfumu me kuzonza, mwana ke buta. Ni ndeni bala kufwa, bala wabami, bala mfumu. Nzo Kimbangu basi mwana ve, ko kulandila. Abana baka ke buta mdia ve. Non, on va les barrer. Parce que Kimbangu na, non, non, non. Mais azo, ya ke buta, ke buta, faut oublier ça. Non, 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 non. Beto ke barrer bala nso bakala. Benge exister mdia ve, kaka bana bakenge. C'est bien, benge vana bana bakala. Kimbangu ke buta ve, beke ta buta ke buta mpe. Lukomane. Ngeta. E kasi, mambu ya balongo, mambu ya balongo, mambu ya ba? Longo. Fwana mambu lungama, fwana ya ku? Lungama. Faut pas que ya masika ya Moïse. Elle a prophétisé quand même. Lukomane. Ngeta. Elle a prophétisé, faut pas prendre une, faut ya kulungama. Ya me kuluta, ya me kuza kuluta. Ya me kuluta, ya me kuza kuluta. Ya me kuluta, ya me kuza kuluta. Apparition ya mfumu ya beto, Mfumu Kimbangu, na 1887. Apparition ya 1887. 1887, Mfumu Kimbangu me kwiza papa. Ba me buta yandi ve. Eke tena mambu tusozo kudia mi malala mi na kifumu e, non. Lukomane. Ngeta. Ata ba tofi, ata mutu ata basi. Ba buta yandi ve. Même histoire se répète, façon ya mina ki ba ramasser nkembo dia nzenza. Ni façon me ku apparaître diaka Mfumu Kimbangu. Mais apparaître déjà ya mwa ku pousser. Lukomane. Ngeta. E ba nani yina me kutomba yandi, me ku ramasser yandi? Ni dikanda yayi. Lukubamane. Ngeta. Non, lukubamane. Ngeta. E senge ke na kuwa munu. Ngeta. Yayi ya loko. Yayi ke ve Simon Kimbangu. Yayi peut-être Simon, hein, mais yayi ke ve Kimbangu. Lukomane, hein. Ngeta. Voilà. Yayi peut-être Simon Pierre. Yayi peut-être Simon Joly, mais ya Kimbangu ve. Mais kasi, ni dikanda yayi, ni bawu ramasser-ke Mfumu Kimbangu. Lukomane. Ngeta. C'est comme ça. E dikanda yayi me ramasser Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu me kula na kati ya dikanda ya bawu. Lukomane. Ngeta. Mais comme beto bandombe, beto zaba ve kusala kitantu, beto ve kusala inki, ya ke mwana ya fioti, donc ba ke zonza ke ya ke mwana tonti na beto, vwanda na bwala, donc. Hein? Lukomane? Ngeta. Mpe ya ke kubanda wa voisin ba kuzonza wa mwana mbanda. Non. Ya ke dikanda beto. Donc, inge ya ba pesa mabende, c'est bon. Lukomane? Ngeta. Alors,